The square itself is quite slippy underfoot, so just go careful when you're about to halt, all that kind of stuff. If you've got to take yourself through, it might be quite uneasy underfoot, so just go careful. Parade! Parade! Shun! Slope arms! Sir, that's the parade formed up. May I have your permission to carry on, sir, please? March on the colour! March! Parade! To your colours! Present arms! Present arms! Parade! Slope arms! Parade will move to the left in column of route. Left turn! Colour party. Facing left, left form!